สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยศรีเกษชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับเอฟซีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบกันใน ช่วงสายๆ แหน่จักนิดแหน่จักหน่อย เป็นวันที่ 8 เนาะพี่น้อง เช้าของวันที่ 8 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 เช้านี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ำคืนนี้มีนัดกันที่บ้านบอน ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ลงไปศรีสะเกษคือเก่าคือเดิม เป็นจั่งใดแหน่น้อ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อคืนนี่เกิดเหตุบ่คาดฝันขึ้น ในช่วงใดครับ ในช่วงที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ขึ้นโชว์ ได้ขึ้นทำการแสดง ฝนฟ้ากระหน่ำลงมา โอ้ แฮงเติบ แต่ก็ดีอกดีใจครับ สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ้านเดินนี่ บ่ถิ่มบ่ปะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ห้าวดองดอง อีหล่าเห็นแฟนคลับเอฟซีม่วนซื่น อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ซื่น ยิ้มหน้าชื่นตาบาน สมกับเป็นขวัญใจมหาชน สมกับเป็นศิลปินที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำรอคอยครับ หลายผู้หลายคน รอคอยที่สิเห็นโตจริง ที่อยากเห็นโตเป็นๆ หลายผู้หลายคนก็บ่เคยเห็นคือว่าครับ ตั้งแต่เป็นคนจังหวัดเดียวกัน จังหวัดศรีสะเกษเดียวกัน อย่างมื้อแลงนี่ ก็บ่เคยมาเล่น เพิ่นก็ได้เบิ่งแต่ทางโทรศัพท์คือกันครับ บ่แม่นว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อีหล่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษสิได้พ้อกัน บ่แม่นเด้อครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ต้องออกทำงานเนาะ ออกทำงานเดินสายไปกับวงหมอร้องหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าบ่ไปบ่ได้ครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนี่ มีเรื่องแน่นอน ณ ปัจจุบันนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ขาดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้ มื้อคืนเป็นจั่งใดครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อาอะยะคือเก่าคือเดิม ขนาดว่าฝนลงลัดแล้วเด้ ลงลัดท่า ลงลัดในช่วงเช้าแล้ว แล้วก็ลงลัดในช่วงก่อนที่ทำการแสดงก็ลัด พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ โอ้ย ใจฮักคักเนาะ สมกับเพิ่นรอคอย สมกับเพิ่นอยากเบิ่งอยากแยงศิลปินขวัญใจมหาชน อยู่จนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ออกโชว์ โชว์เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย หลายผู้หลายคนก็เดินทางกลับ หลายผู้หลายคนก็อยู่ต่อ เพื่อให้กำลังใจไอ้ศิลปินอีกหลากหลายคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ก็อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็หลังจากที่แสดงเสร็จสรรพเรียบร้อย ได้เดินทางกลับบ้านกลับซอง มายังบ้านที่บ้านหนองคู ตำบลจาน มาพักอยู่บ้าน เนื่องจากว่าหม่องทำการแสดงมื้อนี้บ่ไกล เพราะว่าอยู่ในละแวกจังหวัดเดียวกัน มื้ออื่นก็บ่ใกล้บ่ไกลพี่น้อง มื้ออื่นอยู่อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็เตรียมตนเตรียมตัวครับ รอคอย เพราะว่าสาวน้อยเนี่ยบ่ค่อยได้ไปเล่นทางพุ้น บ่ค่อยได้ไปเล่นทางนาจะหลวย เพราะว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะ ศิลปินลูกหลานเมืองอุบลเฉกเช่นเดียวกัน อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งถึงจะอยู่ศรีสะเกษ แต่สายเลือด สายเลือดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กเมืองอุบลราชธานี อำเภอตระการพืชผล ถือว่าเป็นสายเลือดศิลปินครับ มีสายเลือดนักสู้ทรหด บ่ว่าแดด บ่ว่าฝน อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู้เพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อคืนก็อบอุ่นครับ สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ โอ้ย อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลง คนข้างล่างก็เต้นยาวๆ เต้นใส่ฝน บ่ย้าน หลายคนกางร่ม หลายคนบ่กางร่ม ก็เนื่องจากว่าบ่ได้เตรียมมานี่ล่ะ แต่ก็ม่วนไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ ในการเบิ่งหมอร้องหมอลำ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องไข้ เรื่องเป็นหวัด เรื่องเป็นไอเนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนใหม่ หลายคนฝนตกมานี่ก็เป็นหวัด เป็นไอ เป็นไข้ เป็นหนาว สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง ร้อน แล้วก็มาหนาววูบจั่งซี้นะพี่น้อง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เฉกเช่นเดียวกันเด้ โรคภูมิแพ้ ถ้าอันนี้เย็นแหน่ก็เป็นหวัดเป็นไอ ร้อนแหน่ก็เป็นหวัดเป็นไอคือกันนะครับ ถ้าคนเกี่ยวกับโรคระบบเกี่ยวกับทางเดินหายใจ มันก็สิลำบากแหน่ แต่ถือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ดูแลสุขภาพในช่วงนี้เป็นอย่างดี เพื่อหยังครับ เพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง บ่อยากให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เจ็บป่วยไข้เนาะ เพราะว่าเมื่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเจ็บป่วยไข้ยามใด พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ บ่ว่าจะหน้าฮ้านหลังฮ้าน ต่างก็เศร้าสร้อยหงอยเหงาไปนำกัน คือกับ นี่ครับ คือกับต้นกล้วยที่พี่น้องได้เห็นนี่ บ่ถืกน้ำนะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ชโลมใจมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เฮ็ดให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ มีความสุข เมื่อได้เบิ่ง เมื่อได้แยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หายจากโรค หายจากภัยก็มี หลายผู้หลายคนเป็นจั่งซั้นครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเชื่อจั่งใด บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่เมื่อเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแล้ว เพิ่นลืมเจ็บลืมไข้ นั่นคือ ความสุขของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่เป็นแฟนคลับเอฟซีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยงเด้อครับเด้อ เว้าเรื่องอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปนำ พาเบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ไปนำครับ ท้องฟ้าก็คือว่าขมุกขมัว ท้องฟ้าบ่มีแดด เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยงครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม